Karibu sana mũsyaĩĩsya mwendwa, na o tondũ nĩnakwatha vau mbeenĩ nĩ kana twĩthĩwa tũilika ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ, vala twĩthĩwa tũineenanĩsya maũndũ kauta makonetye asyai, syana na alimũ. Na nthĩnĩ wa studio sitũ nĩ nake mũtai, na ĩndĩ Mũkamba aisye kana mũtai ũte mũtae ndataa ũngĩ, na nĩkyo kĩtumi ĩndĩ noosa ĩvuso yĩĩ nĩ kana ngũetee mũtai nĩ kana twĩthĩwe tũitambany'a ĩmwe kwa ĩmwe nake aitũnengeleelye maũtao me mwanya. Karibu sana mũndũ wĩ Peter. Mwema. Peter Mwema. Ndio. Karibu sana. Asante. Mambo vipi? Mambo poa. Uko shwari? Kabisa. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV, na ũyĩw'a wĩ mũtũngĩĩku mũvea. Twambĩĩsye vaa, nũseo asyaĩĩsya maitũ makethĩwa mayenda kũmanya. Ĩla tũũneenea ĩũlũ wa Peter Mwema. Peter Mwema nani? Peter Mwema ninyie. Nĩ Mwema, ĩndĩ kana nĩ Mwema? Nĩ Mwema. Peter Mwema. Peter Mwema. Okay. MW. Ya MW. Yeah. Mwema. Kĩndũ kĩseo. Oh, Mwema. Okay. Mwema. Ndio. Peter Mwema ninyie kuma Kitui. Na ĩĩ nĩ syĩtwa yakwa ya Peter Mwema. Ndikwĩte ya mũndũ ũngĩ. Yeah. Peter Mwema nĩkaa mentorship. That is a motivational speaker kwa mayouth, na pia naanasya kwa kila department. Naenda kwa mashule, naenda kwa ma chief barazas, o makanisani, kũtaa wana youth. Ũndũ mũndũ aĩle kwĩkalaa nĩ kana maisha mamwĩtĩkĩle. So, ũmũnthĩ nendaa tũsisye kĩndũ kya ona a power of a parent, yani vinya wa mũsyai. Okay. Tũtambĩte ũthi vau. So, sorry, mbĩtĩkĩlye namba kũtũnga vanini. Nĩ kyaũ wĩthaa wĩsisya mũno mũno kavindanĩ kala ũũtaa amũi kana kũĩkĩĩthya kana nĩwavikĩa kũmatũnga nthĩnĩ wa nzĩa syoo? Yeah. Kĩtumi kĩla nĩsyasya, nĩsyasya on next generation, vala twendete. Yeah. Ũndũ tũkwĩthĩa labda twĩ na mathĩna, na kwĩthĩa ithyĩ bado wana youth nĩtũũthaũka na maisha. Na ambapo vena ĩvinda ĩnene yũkĩte tũyate kwĩthĩa nĩ ithyĩ yũtũtegemea. So life ya kesho ni sisi. Ambapo nĩ ithyĩ tũũthaũka na maisha oyu na twĩkwatĩĩe. Kĩu nĩkyo ngenda, kĩu nĩkyo ngũthuthi mwana youth nakyo, na ngĩmũsisitizya kana kũmũtavĩĩsya kĩnzĩnĩ vyũ, kana nĩwaĩlĩte kwĩkĩa vitii na syĩndũ ila waĩlĩte kũatĩĩa. Nũndũ ũnĩ nĩwaĩlĩte nĩwakwĩthĩa ndũnyanĩ ĩno. Ĩĩ. Tũtambĩte ũlika nthĩnĩ wa kyo, endaa tũneene mũthenyanĩ ũsu wa ũmũnthĩ. Nĩkwatĩ nĩnavikĩie kwĩthĩwa yona nthĩnĩ wa nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, syana kauta syavikĩa kũkwatĩkana nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o, ivikĩie kwĩlikya nthĩnĩ wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, sivikĩie kwĩthĩwa simanyana kĩmwĩĩ, na maũndũ angĩ maingĩ ala matenavikĩĩa kwĩthĩwa mayendeesya asyaĩĩsya kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ĩĩ. Who is to blame? Mostly nĩ asyai maitũ. Lakini nĩ ithyĩ tũkwĩte mũtuo ũla mũnene. Twĩ na mũtuo, asyai maitũ nĩmalegezete kamba kidogo. Na kũtũtavya. So, asyai maitũ nĩ blame kidogo. No name that sector ĩsu. Nũndũ nĩmatũkeleleelye mũno vyũ. Nĩtũlekelelw'e wetha kwĩthĩa nĩtwĩtawalie. Nĩtwĩtawalie, twĩ ũtavw'a, ona mo ila ndeto maitũ tũtavya, mayo tũtavya, nĩmaũtũvitha syĩndũ imwe, na mayo metũlekya mũno. Na matũlekya twĩlika katika syĩndũ ino. Okay. Yeah. Kwĩ asyai matosaa ĩvinda ũkethĩa nĩmekala nthĩ na syana syoo, makavikĩa kwĩthĩwa maineenany'a nasyo. Na pia kwĩna ala angĩ methĩĩtwe mai blame technology kana maũndũ makonetye ũtũmĩi wa simũ. Ũtonya kũneenea ata nĩ kana tũvikĩe kwĩthĩwa twĩlika nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ, tũvikĩe kwĩthĩwa twĩneenea the power of a parent? Kĩla ndonya kũtavya mũsyai nĩ kana mũndũ nĩwaĩlĩte ũsisitiza on family-inĩ yake. That is, ndeto ila syake sya mũsyai, nĩwaĩlĩte kwĩthĩa itũmĩa zaidi kwa mwana wake. Nĩ kenda ũse kwĩthĩa mũndũ nĩwethĩa ena wia na mũndũ nĩwamanya kana vaa vena kũtavw'a na nĩwaĩlĩte kwĩka ũndũ kwaĩlĩte. Yeah. Ĩũlũ wa maũndũ makonetye ũtũmĩi wa simũ? Ũtũmĩi wa simũ nĩwĩsĩ kĩla kĩndũ kyonthe kĩ all over. Ona asyai maitũ namo nomo matũthoea. So, mũndũ kũtũmĩa simũ, iyo, kĩvuva, vayamba kwĩthĩa ve link up na syĩndũ ila, na behavior. Nũndũ simũ syĩ kĩla vandũ. Yeah. Ona wamũvata no kũthi kwosa, na no kwosa kwa mũndũ wake. Labda kwa jirani wake, kana kwa rafiki wake. Kĩla kĩvo, vena kĩndũ kĩla ngwenda tũneenee. Nĩ kenda mũndũ akwata ũsũngĩo wa kĩndũ kĩĩ. Ĩĩ. Okay. Tũlike vaa nthĩnĩ wa the power of a parent. The power of a parent nĩ ndeto sya mũsyai. Yes. Ũnene wa mũsyai, we wĩ mũsyai, nĩ sawa sawa. Yeah. Nũtũmĩaa ndeto syaku ta mũsyai. Nĩwĩkaa maũndũ maku ta mũsyai. Yeah. That is, nũtaa kana kaku ta mũsyai. Nĩwĩkalasya kana nthĩ ta mũsyai ũkakatavya. Twĩ vamwe? Yeah. Nũtavasya kana ta mũsyai ũkakatavya, ũkakĩa, "Ninyie inyia waku, ninyie naũsyaie. Na naũsyaie matukũ aa na nesĩile kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ, ngĩsa kũkwata." Nũtavasya kana vyũ ũkakatavya ta mũsyai, nenda asyai maitũ ũmũnthĩ. Sio, nenda kũthuthya asyai vanini ĩũlũ waitũ. Siri ĩla mwaĩlĩte kũtũmĩa nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwethĩa twĩ na wia kũla mwĩĩ. Yeah. Asyai, mũndũ nĩwaĩlĩte kwĩthĩa mũsyai, nĩwaĩlĩte kũtaa kana, ũkenda kana ũkekalya nthĩ, ũkatavya nyie. Ninyie inyia waku, ninyie ĩthe waku, ninyie ango waku, ninyie ngweete, ninyie andi waku, ninyie ngumĩtye vana. Na ũkaelesya mũndũ ũtomũkĩa. Na ũkwĩka kũentertain syĩndũ imwe sitaĩlĩte kwĩthĩa sitevo. Like saa hii, nũkwona tondũ tũkwatĩte kwĩkĩa ngũa. Mũndũ akwĩkĩa ngũa ndemange. Na unapita mbele ya mama yako, unapita mbele ya baba yako na wovu, na ndũkwenda kũmanya. And yet, asyai maitũ me va? Me vau. So, the Bible, Biblia yasya katika ĩvukunĩ ya Timothy, nĩngũsoma, nũndũ nenda nĩkĩte kabisa, nenda nĩkĩte Biblia nĩ kenda ũtai wĩthĩe wĩ na vinya na wĩthĩe wendanĩtye na kĩũngai. Yeah. Ĩvukunĩ ya Timotheo wa kelĩ, kĩlungu kya 2 na mũsitalĩ wa 14, ĩasya atĩĩ, "Wakumbushe mambo haya ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano na maneno, wasiwe na mashindano na maneno ambayo hayana faida, bali waadhibu, samahani, wasikio." Mstari wa 15 wasya atĩ, "Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu." Kana Biblia yasya atĩ, "O, tavya kana, mkumbushe, lilikanya kana." Lilikanya kana, kana niwe mũsyai. Lilikanya kana kĩla kaĩlĩte kwĩka throughout ũtokakĩa. Yeah. Vene ĩla sauti wa mũsyai waĩlĩte kuma vaa mĩmeonĩ. Ũla wasya wa mũsyai, ninyie ngania nasya atĩ, nzwĩĩ ĩsu nĩyenzwe. Yeah. Ninyie mũsyai nasya atĩ, ngũa isu syumwe. Nĩtũkwatene. Ngũa isu syumwe. Ninyie nĩ mũsyai nasya atĩ, kĩna kĩkw'e. Yeah. Na kĩkw'ĩka ũndũ kyaĩlĩte. Those words of a parent nĩsyaĩlĩte kwĩthĩa syĩtũmĩka mũno kũla twĩ ithe. Asyai aitũ nĩmendeketye mũkanda vyũ, na ũkethĩa, twana mwana tũnenevie nĩmotũkĩaa. Aĩ nũndũ nendie ũthũkũma, nũkũngĩa. Yeah. Nona, nũndũ nĩngũprovide sukali va? Vau mũsyĩ. Vau mũsyĩ. No ũnywa majani mate sukali, nĩ kana mũndũ akwĩw'a. Nĩ lazima mũndũ akwete sukali, nĩ kana ũkethĩa ĩ yu nũkwĩka ũndũ ũla ũkwenda. Nũndũ nũkũprovide vau mũsyĩ ũsu. Nĩkũlya asyai maitũ meka ũtũkĩa. Na metũmĩa those words, metũmĩa ila ndeto sya mũsyai kana atĩ, ninyie mwene mũsyĩ. Nũendete ũmantha waku. Ona ethĩwa ũthũkũmaa wĩa mwaũ, ninyie mwene mũsyĩ ũũ, etavye kana. Yeah. Mũsyai etavye kana, kana ninyie mwene mũsyĩ ũũ, na ninyie nĩkaa kĩla ũndũ vaa, na ninyie nĩkũsyete. Si eti kwa sababu unaniletea sukari ama unga hapa, ũkethĩa ngĩneena ũndũ ĩsombĩthukĩsya. Yeah. Hapana. Hapana, nĩkyo kĩtumi tũkwanangĩka. Na nĩkyo kĩtumi tũkĩka ũndũ tũkwenda, nũndũ tũnenevie na twalekywa. Nĩthuthya si ndeto ila maĩlĩte ũtũmĩa kũla twĩ, matũtavya matũtũvitha kĩndũ. Yeah. Nĩkĩ nĩtho twĩthĩe tũkwĩw'a. No ũtavye mũndũ, akathi, akaza nũkuma. Wazazi wanaogopa kutuambia ati ndio tusitoroke nyumbani. Wanaogopa kutuambia ati ndio tusiseme ati sitaenda shule. Mũndũ ndalee kũthi sukulu nĩ yake. Mũndũ ndalee kũthi, ndalee kwĩkala vu mũsyĩ nĩ vandũ vake. Ena athi akome kĩthekanĩ. Okay. Lakini ethĩa ĩsi vaa mũsyĩ kwĩka wata? Kwĩka wona, wona, wona. Wona? Yeah. Peter, kwĩna angĩ wĩthĩaa bado mũsyai evo vonanĩte o kũtũmĩa kĩthũi. Na nĩkwatya yĩĩ ti ĩla ĩvinda wethĩaa kana asyai nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa maitũmĩa kĩthũi, kwĩ nzĩa syĩ mwanya maĩlĩte kwĩthĩwa maitũmĩa. Nzĩa ĩyo nĩ sya kwĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩa kũneena na syana syoo na syavikĩĩa kũmew'a. Nata ũtonya kũneenea kĩndũnĩ kĩĩ. Mũsyai aĩlĩte kwĩthĩwa aineena ata na mwana wake, apart from kwĩthĩwa aitũmĩa kĩthũi. Yeah. Ĩla mũsyai aĩlĩte kũneena na kana, ũketa mwana ũkamwĩkalya nthĩ. Na ti kũtavya kana wĩkeekesya ngingo. Yeah. Wĩkea yu nĩ nyenya waku. Yeah. Aĩ yu nĩwĩsĩ tu ĩvinda ĩsu twĩkalĩte vaa tũte kĩndũ. Hapana. Ta mũsyai ti kũtũmĩa kĩthũi kũvũa kana. Ĩndĩ tavya mũndũ ndeto ila syaĩlĩte. Na wĩ mũtavya ũtomwĩsũva kana, "Mimi ndiye baba yako niliyekuzaa." Enda shambani. Yeah. Anaenda. "Sitaki ukitoka hapa masaa kama haya." Nũkwona asyai maitũ makwatie ũtũlekya ũtũka nyũmba saa 5. Yeah. Metũlekya, matũlekasya tũka nyũmba saa 3. Na mũndũ endie vandũ tezi waisye waikona beshte waku. Na huyo mtu hajaolewa, huyo mtu bado anasoma, huyo mtu anakula bado wapi? Kwa hiyo nyumba. Kwa hiyo nyumba. Na mũndũ ũsu no kũĩwa ngũa nĩ mũsyai wake. Na nũkuma vu athi masaa ta 5 na nĩ mwĩĩtu kana nĩ kĩmwana, atiĩte mũsyai wake ũla ũkũmanthĩa lĩu mũsyĩ. Nĩkũlya asyai mũndũ ongamye ngingo. Mũndũ ongamye ngingo yake atavye mũsyĩ kana atavye kana ũndũ vaĩlĩte kwĩthĩa. Nũndũ mwatũtia, kwako kwa nyumba yako hautapata bishop wa kesho. Hautapata minister wa kesho, mwatwae yu asyai maitũ. Allowing miniskirt kwa nyumba yako. Nitaingia tu na hiyo miniskirt, lakini wĩthĩe wĩsĩ, mbĩtĩkĩle kwĩkĩa miniskirt vyũ. Ĩndĩ wĩthĩe wĩsĩ, ndikũuma, kwaku kwĩ kũuma ngavana. Nũndũ vaingwa ngavana wĩkĩaa miniskirt. Vaingwa mũndũ wĩkĩaa ngũa yonanĩtye kĩthũi vaa na nĩ mwĩĩtu, kana nĩ kĩmwana, wĩexpect kwaku vakauma mwalimũ mũseo, principal. Nĩwona? Yeah. Vaingwa ĩvinda kwaku vakoka kĩmwana kĩtilangĩte tũmĩvuto kũndũ andũ motilanga. Na ũkũexpect ngavana akauma vau. Sitwa rackets. Yeah. Vai ndũkaexpect. Sawa, saa hii wazazi wanaweza tukubalia. Yeah. Lakini methĩa meza na matwĩtĩkĩlya, hakuna mtu mzuri atatoka kwa hiyo mboma. Tũsyoke vaa nthĩnĩ wa maũndũ makonetye mwĩkĩĩle. Nĩkwĩthĩwa thĩna wĩsie kũemea vu, ti makanisanĩ, ti malelũnĩ, ti sokonĩ, ti kĩla vandũ. Syana sitũ syaĩlĩte kwĩthĩwa syĩĩkĩa ata nzika ĩyo nĩ sya kũĩkĩĩthya kana bado nĩtwavikĩa kũiprepare syana syĩ nthĩnĩ wa ũima wa ũmũndũ? Biblia yasya atĩĩ, ĩvukunĩ ya Timotheo wa mbee, yeah, kĩlungu kya 3 na mũsoa wa 4 tũ wa 5, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuae kutiisha watoto katika ustahivu. Nĩngũsyokela ĩngĩ. Mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuae kutiisha watoto katika ustahivu. Mstari wa 5. Yaani, mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe, atajuaje kanisa la Mungu? Mũndũ ũtesĩ kũũngamĩa nyũmba yake we mwene, akamanya ata? Kũũngamĩa nyũmba ya Ngai. Thank you. Ĩthĩa we ndũtonya kũũngamĩa nyũmba yaku we mwene ta mũsyai. Yeah. Yo ĩĩ ĩngĩ ya Ngai ũkongamĩa ata? Ĩĩ ĩngĩ kũseũvya vaa kando ũkongamĩa ata? Ĩĩ ĩngĩ ũkwasya we nĩwe mwalimũ ũkongamĩa ata? Ũkongamĩa walimũ ata ĩthĩa andũ amba kũmanya kwĩkalya nzĩ kana nzĩ ũkakatavya? Yeah. Mwĩkĩĩle ũmĩte vau nza, nĩtũlekilw'e. Jimmy, nĩtũlekilw'e na twanengwa freedom ya kwĩka ũndũ tũkwenda, kwĩkĩa ngũa ũndũ tũkwenda. Ti sawa sawa? Yeah. Ĩthĩa nyie nĩngũmanenji kũka vala ve ĩthe wakwa, ndena, nĩna kĩthũi ndekĩte ngũa. Mimi ni nani? Tata no alete kũngama na akambĩa, "Hapana, enda uvae nguo mara moja." Nĩwona? Nĩ jukumu ya mzazi saa hii. Nĩ jukumu ya mũsyai ongame ta mũsyai na asya atĩ, "Hii kitu sitaki hapa." Enda utoe hiyo nguo, enda uvae hivi, na kama uvae hivi, nitakutoa uende bila hiyo. Maendete kwosa jukumu, nũndũ vala twendete, mangavana ala mevo na maminista ala mevo na alimũ ala mevo na anene ala ma makanisa mevo, wakitoka hao, hatujui tutaachiwa nani, ni akina nani watabaki. Ĩthĩa nyie nĩngwĩkĩa kaviketi vaa ĩkakũla. Yeah. Nitasimamia hao wengine namna gani? Ngamongamĩa ata? So, jukumu ni ya hapo ndani mahali huyo mtoto anatoka. Kila mtoto ako na mzazi. Hata kama si mzazi wake wa kumzaa, kila mtu lazima kuna mahali anatoka. Kuna yule mwenye ako na yeye kama mzazi wake. Na nĩwe ngũtavya wĩngĩ mwĩ atĩ, osa mwana ũsu, ũtavye kana kau, ũtavye mũndũ ũsu, na wĩmũtavya ũndũ alete kwĩkala. Deuteronomy, Deuteronomy nĩ ĩvuku ya kyaũ Kĩkamba? Kũtũngĩlĩlwa kwa Mĩao. Ĩĩ, Kũtũngĩlĩlwa kwa Mĩao. Twendete mbola na tũlika piũ. Ĩvuku nĩ mstari wa 4, kĩlungu kya 4 na mstari wa 9. Ti sawa sawa. Yasya atĩ, "Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije kusahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako usiku, samahani, siku zote za maisha yako." Kau katavw'a atĩĩ, asyai twĩwa atĩĩ nĩ Mbivilia, sio mimi nasoma vaa. Ũendee kũmalũnga yu kĩ Mbivilia. Tũlikĩte vau nũndũ vate ũu vaĩ ngũndũ ngĩ Jimmy. Yeah. Tunaenda sisi na tunapotea. Na saa hii tu, wĩsĩ tũng'endwe no maliwa tũya tũya twĩvũnaa. Nĩ nũndũ itwona twekuo. Yeah. Ĩvinda nĩyũkĩte ĩla aĩthe maitũ vala maĩ. Tũkethĩa twĩlyĩ ata? Yeah. Tũkethĩa twĩlyĩ ata ĩvinda ĩsu? Ĩthĩa aĩthe maitũ me vu tu maĩ oyu. Nayo Mbivilia ĩya asimĩtwe atĩĩ, "Tavya mũndũ kĩla wonie." Tavya mũndũ kĩla wonie ĩvinda yaku, we ta mũsyai, nĩwĩsĩ kĩla wonie. Ĩvinda ĩsu ũkwewa mbaka ũkovika oyu. Maũmũ monthe, moseo monthe, mothũku monthe, kwĩka nesa, benefit syonthe, kana ũkwati wonthe wa maũndũ maseo. Tavya mũndũ maũndũ asu monthe mekaa kũle. Nũndũ wa leo ndavya, ndikamanya. Ngalika nzĩanĩ ĩla yakwa, na ngwona ta ngũtetheka, lakini ndikethĩa ngũtetheka. Tavya mũndũ kĩla wonete. Maũmũ ala monthe wĩsĩlĩte, mũsyai atavye kana kake. Yeah. Maũndũ ala monthe wĩsĩlĩte. Biblia nĩyo yatũtavya. Usisahau kumwambia, ndũkolwe nĩ kũtavya. Yes, ndũkolwe nĩ kũmũtavya. Ndũkolwe no ũmũtavya, mũtavye. Ĩkwĩte ndũngĩtũkwata syana sya ũnĩ. Tutawalea aje? Generation ĩkatwĩka nze nĩ ya miniskirt. Generation yonze ĩkatwĩka saa hii kama jina saa hii ni moja. Mtu anakwambia sitaki kuolewa. Mwingine anasema sitaki kuolewa. Ukisikiza huko anakwambia hata mimi sitaki kuoa. Ni ya nini? Na kama hutaki kuoa, wewe ni wa nini? Kama hutaki kuolewa, wewe ni wa nini? Itakuwaje wewe ule wakati ambao bado hujafikisha ule umri wa kuolewa ama ule umri wa kuoa? Tunazungumzia wale ambao wamefika ule umri. Oh, okay, sawa. Ule mtu, sawa. Amefika ule umri. Kwa sababu saa hii, nũndũ mawazia maingĩ, mawazia maingĩ wethukĩĩsya, nĩ kĩla mũndũ asembete na maisha ala make. Yeah. Asembete ngalĩko ĩla ya kwake. Nũkwona? Ndakwenda kwĩthĩa e committed nakyo. Mũsyai ndekale nzĩ ndũmbĩte mũsyai wakwa ũmbĩa atĩ, mwana wakwa kũtwaana nĩ advantage. Mwĩĩtu wakwa kũtwaana nĩ advantage. Mwĩĩtu wakwa kũtwawa nĩ advantage, mwana wakwa kũtwaana nĩ advantage. Na yu mũndũ nũkwĩsa ũvikia vandũ wĩthĩa nĩwatwawa ateyũmbanĩtye mũndũ ĩvĩta. Mũndũ ndayũmbanie na kwĩthĩa nũendee na ũtavw'a. Vaingwa mũndũ ũkũlasimĩthw'a. Yeah. Nyie nasindi kũlasimĩthya, ngĩlasimĩthya mũndũ ngĩmwĩa atwaane. Lakini asyai maitũ, metwaĩtwe? Yeah. Na metwaanĩte. Ndiakwatĩkanie nyie. Yes. Nĩkĩ nyenda kwenda ũtwaana? Nĩkĩ ũkwenda kwenda ũtwawa? Na nĩwĩkalaa na unaishi. Ĩla ũvika myaka 60 wĩse kwĩthĩa mawaa maĩ vinya, moko aa maĩ vinya na nũkũĩte, umekaa pale, utatuma nani? Wĩtũma ũ? Akwetee kĩw'ũ vau wĩlĩ nzĩ. Utatuma nani? Okay. Nĩwona? So, nĩ jukumu ya asyai maitũ. Twĩmesũva atĩĩ, moke matũtavye maũndũ aa. The advantage of all these things, matũtavye maũndũ aa matwĩe, ĩũ nũseo, ũũ nũseo. Nyie no kĩla neew'a maisha moma, neew'a ndena mbesa. Na naona sitaki kuoa. Kwa sababu gani? Sina pesa. Aha. Ngwona mbesa tesyo situma sikyo mũndũ kũkala na kĩveti. Ngwona mbesa tesyo sikala sikyo mũndũ kũtuma etwawa. Aha. Ni sawa sawa. Oyu twĩ anini, lakini twĩmekie decision mbingĩ piũ sya kũkala maisha mitũ twĩ. Aha. Mtu anafika miaka 20, anatoka anaenda nje. Anaenda kukaa town, anatoka anaenda kutafuta kazi. Ile kazi analipwa 5,000. Na ameenda, na akujangi nyumbani. Nũkwona? Asyai tũtũngeni, ninyu mwaleta ũtũtũnga. Okay. Ni jukumu la asyai, ya asyai. Ni jukumu ya wazazi kutufundisha sisi. Nũndũ nĩtũmeie mbea. Wakituachilia tutapotea, na nitakuja tu hapo kwako tu nikuweke, nikuje tu na manguo zimeraruka hapo na nywele zimeanguka huku chini kama chokora. Na nimekuja. Kwa sababu gani? Nimeenda, nimejaribu, imekataana. Nimerudi tu hapo hapo kwako, na sio kwa kwako. Na hutanikataa, juu hapo ni kwako. Na mimi ni mtoto wako, hutanikataa. Ndũmbũmbani ũyu, ndambĩte ũthi maisha mnithinza, maisha mathi mangeme. Si unipange saa hii bila kuniogopa. Ndũmbũmbani ũyu, Jimmy. Thank you sana, mzee Isa Mwendwa, kwa onthe ala mekwasya kana twendee kũtambania ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa mesa ya Kyeni Katamba Ngavana, vala ĩndĩ twĩ nake mũndũ wĩ Peter Mwema, vala twendee kũneenanĩsya ũlũ wa maũndũ kauta makonetye amũika na nzĩa syĩ mwanya ila twaĩlĩte kwĩthĩwa twĩosa nzikaĩonĩ sya kwĩkĩĩthya kana nĩtwavikĩa kwĩthĩwa tũimatũngĩĩa. Nĩkwĩthĩwa ĩndĩ mũkamba isu nĩkwĩw'a mwatũ ivengewa, ũkona kwa kwanangwa. But ũendee na kũũseũvya. Ũendee na kũũtũngĩĩa. Na ithyĩ vaa tũendee kũtũngĩĩa, mzee Isa Mwendwa. Tũivovo nĩ kana twanange, ĩndĩ tũivovo nĩ kana wĩkĩĩthye kana kĩla kĩseo kĩ nthĩnĩ wa amũika maitũ twavikĩa kwĩthĩwa tũikyumĩlya na kwĩkĩĩthya kana kyavikĩa kwĩthĩwa kĩimatethya ĩvindanĩ yũkĩte. Bwana Mwema. Yes, please. Kwĩna ala mekwasya kana ona ethwa no ũleana na wĩkĩi wa ngũa, bado yĩu nĩ ĩvinda, na andũ masongete na ĩvinda. Ndwĩsa ũtũtũnga myakanĩ ya naku 1970s, 1980s, o tondũ wa ũmau maitũ na ũswe maitũ meekĩaa. Kũu nĩ kũmaanisha twaĩle either tũisonga na ĩvinda kana vaingwa mũndũ navata kwĩkĩa ngũa. Aha. Ti sawa sawa. Yeah. Vaingwa mũndũ namwĩa ndũkekĩe. Lakini ĩkalye nzĩ ta mũndũ. Ona kesho. Na nĩnakwĩsĩwa ona ũnĩ. We Jimmy, nũkwĩmanjini oyu nye, nĩ kwa ngelekany'o. Nĩ vaa, nĩ mwanake kwa ngelekany'o. Mimi ndithũkũmaa kwa ngelekany'o. Ti sawa sawa, lakini nĩndũmĩaa nyakwa sukali. Nĩndũmĩaa nyakwa mbesa, nengaa nyakwa mbesa. Mwĩĩtu nũĩkalaa taoni na ndathũkũmaa, akwatie kwĩ nyake, nũsĩ kwĩna mbesa, no endete ndee no mantha kĩvalũa. Na bado no kũtũma mbesa mũsyĩ. Ana, mzazi unakula pesa ikitoka wapi? Mũsyai aya mbesa syumĩte va? Yeah. Wĩa mbesa sya mwana waku syumĩte va? Na ako tu kwa hiyo nyumba, na nũkwona ethĩwa sukali na ndathũkũmaa, na unakula bado hiyo pesa. Na ndũmũkũlya, "Umisye va mbesa isu?" Mwĩĩtu nĩwathi, nĩwoka na mũkate. Ametoa wapi hiyo mkate? Hata kama ako na 25 years. Ũu nĩ kũmaanisha kana asyai maitũ maĩle ta mainya syĩndũ ila twamateithĩte syana. Okwei wandũ sisya kĩla kĩendee mũtaanĩ. Uangalie vizuri na uone. This is not dictatorship, lakini nĩ kũtavya mũsyai peupe. Unaona? Yeah. Siku hizi sasa mtu anaenda anapata mtu, anaanza kumtake care, ni sponsor, ni mume wa mtu, ile pesa ya watu, badala huyo mtu akule pesa yake kule na bibi yake, inaanza kukuliwa kwa hii familia ingine. Mtoto ameenda amechukua, imekuja hapa. Ndoa yote inabaki dormant. Imesambaratika. Wewe mzazi hauna pesa, mtoto wako aendi shule, huyu mwingine asomi, huyu mwingine ako tu hapo. Aha. Na wote tu wanakuzunguka hapo, wanakuongeleshanga vile unataka. Kwa sababu gani? Analetanga sukari hapo na hafanyi kazi, na huyo mtu kwa mfano ni msichana. We waya mbesa hizi syumĩte va, wamejuaje zimetoka wapi? Na mzee hebu comfortable. Anakula tu. Anakula tu. Uniambie kesho atatoka wapi? Parents lazima tufungue macho. Na mimi sisomei wazazi. Mimi nawaambia tu peupe. This is life experience. Mimi sisomei mzazi, naambia mzazi ukweli. Na hata kama unaona kama ninakudanganya, wachilia mtoto, baadaye utaona matokeo. Akaona matunda. Utaona matokeo. Vangĩthya kana ũyũ ũye matunda ma kana kaku. Itheka isi syonthe wĩ nasyo mũndũ ũsu, mali isi syonthe myako utawaachia nani? If kama uko na mtu kwa nyumba na hawezi akakusikiza. Utu utwikie tuvitũkana, nivitũkana na etha akovu hivi tu, nikiwa tu nimevaa vile nataka hapo, mararu mararu. Nivitũkana na etha akovu, inya akovu, na sitaki kusikia kitu. Nywele ziko hapa. Aha. Asi mwiumi wasya twika mwikalile. Asi mwiumi wasya. Twika mekalile na twimekalila kwa nzila yale tunakwithia. Shida sio sisi. Shida ni wao kwa sababu they are not telling us. Aha. Syana mbingĩ, mũndũ wĩ Mwema, syĩkaa kĩla tũ syonaa, syĩkaa kĩla syĩw'aa, na syĩkaa kĩla kĩw'aa kĩvikĩa kũneenwa nĩ asyai. Kwĩ asyai wĩthĩaa meneena syĩndũ itaĩlĩte mbee wa syana syoo. Kwĩ asyai wĩthĩaa meneena syĩndũ ũkethĩa iti sya kwĩthukĩĩw'a nĩ syana. Na mwasu ũtonya kũmatavya ata nĩkwĩthĩwa kana kaatĩĩa mũtĩ kĩthia kyuma na syonthe ona mĩw'a nĩkwĩthĩwa ketha kana ka keanĩa nthĩnĩ wa family na weethĩa kana ku keethĩa family yoo. O ithe atuaa kalũvũ mbado kelikovu etha keanĩa nthĩnĩ wa family keethĩa o maumana mokitaa bado keatĩĩa mũtindo ũsu nĩkwĩthĩwa mtoto ufuata ki mtindo. Yes, yeah. Kila kuwafunza. That is why now tunaambia wazazi, nĩkyo kĩtumi tũkwĩa asyai mevingũe metho masisye kĩla maalĩtwa tũtavya. Na ndakoko ndavye kĩndũ kĩseo wakati yeye ndiye analetanga furugu kwa nyumba. Hiyo siwezi fuata. Hiyo ni maisha na hii ni fight. This is fight. You are fighting for your lives. And you, tuikitea, as in, tuikitea maisha. Vaa nĩ ngũne ngũkũne. O yu nĩ tuimikie. Mzazi unaleta shida kidogo, hata mimi nakujibu pande ingine. Unanitukana na kutukana pande ingine. Vu mũsyĩ mũsyai make sure vaingwa matusi manauma mũnukanĩ kwaku. Make sure vaingwa ndeto ĩkuma nthũku. Ethĩe e mũsyai mũsyai mbene. Usitukane na hapo kwa nyumba, watoto watafuata hiyo hiyo tu. Wacha kusema ni digital. Unaweka mziki, mnaanza kudansi hapo na watoto wako, mziki ya huku duniani. Hiyo ni ya hapa tu na itawakula tu hapo hapo. Ũu nĩ kũmaanisha kana asyai maitũ maĩlĩte kwĩthĩwa maisherekea na syana syoo mũndũ wĩ Peter Mwema nĩkwĩthĩwa bado naku nĩw'a wenda ũka mũno bado ngalĩkonĩ ĩsu. Ũu nĩ kũmaanisha twaĩlĩte kwĩkala nthĩ tũkethukĩanĩsya twĩ na asyai maitũ tũkavikĩa kũtanĩa kwa vamwe kana imaanisha ata kũtanĩa. Ve kũtanĩa kwa kũtanĩa. Yeah. Na ve kũtanĩa kwa twamina kũtanĩa tũkwambĩa kũmangana. Okay. Kũu nĩkw'o ũleana nakw'o. Kũu nĩkw'o ngũleana nakw'o. Nyie ndikũlea mũndũ, ndikwĩa mũndũ usienjoy na watoto wako. Yeah. Enjoy. Ũla ũkũw'a kĩla ngũmaanisha. Yeah. Ule mwenye anasikia anasikia kwa sababu mimi siko kwa watu wote. Yeah. Najua siko kwa watu wote na sio wote wataelewa kile nitasema na sio wote watapenda. Yeah. Lakini wewe tu mmoja mwenye unashika hii, shika na ikusaidie. Yeah. Baada ya kuenjoy tu inategemea tunaenjoy nini. Yeah. Baadaye jioni ni matusi. Yeah. Hiyo tunapaswa kuepuka. Angalia chenye unaenjoy na mtoto wako, chenye unafanya, chenye mapato yenye unapata kwa mtoto wako, je, ni mapato ya kweli? Peter Mwema, tũsyoka vaa mĩsyĩnĩ nĩkwĩthĩwa bado ethĩĩtwe itwaĩĩsye ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na nende nzika yonĩ sya kwĩkĩĩthya kana nĩwavikĩa kwĩthĩwa imatethya kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ kĩvathũkangany'o. Kwĩna ala ĩthĩaa nĩmasyaĩte syana makasyĩtawa ndadi, makasyĩtawa mami, na ũkethĩa kana kaa ke sokosa. No kwĩsa osa mũnzũ ũkũne ndadi. No kwĩsa osa mũnzũ ũkũne mami. Masyĩtwa, masyĩtwa maĩ na problem. Aha. Majina hainanga shida. Naam. Masyĩtwa nũndũ no masyĩtwa ma kũnenga mwana psyche na motivation ya maisha na motivation ya grow up, eh? Aha. Mũkana kakane kwĩw'a ke asyai-inĩ. Yeah. Lakini ukijaribu kuangalia, kuna hizi sessions zingine tunaona. Whereby ndonya kũka ata nĩ mwana waku nĩchongete nyũmba. Na ũkethĩa huwezi nikalisha chini ukaniambia. Okay. Na nyumba ni ya room inya, na napita hapo nikinuka tu pombe, naingia kwa room yangu nalala. Na hapo sio kwangu. Na mũsyĩ kana kapita vau na umekaa tu. Yaani wewe kwĩmwa nĩ kũneena. Asi mekwate mwaki na meneena. Si ufungie mtu nje. Sio lazima aingie kwako akiwa amelewa. Sio lazima aingie hapo na hiyo miraa anaingia akikula hapo. Kwani hapo ni kwake? Hapo sio kwake. Wacha kudharauliwa na mtoto by kunyamaza kwako mzazi. Yes. Lazima iko clear. Tuichongie na tuioko maovu na mo nyumbani tuchongete. Kwa nini mzazi unakubali tunakula miraa, unakunywa pombe na mtu anakuja kwa hiyo boma yako? Hiyo ni boma yako umetafuta, sio ya kila mtu. Aha. Ni yako na mke wako, hiyo ni boma yako na mke wako. Huyu alifanya kukuja, akae hapa awasikize. Mbona inyw'ĩ mwĩchongaa na nyie ngũka na mwembete kĩla nĩlika vu nĩchongete? Aha. Na haiwezekani. Mwasila mokaa machongete, na mwasila mokaa machongete. Kwa wate mama kwambise kĩndũ kĩ? Aha. Kama unajua kwako hakuchongwi, kusichongwe. Aha. Tukianza na wewe. Kama unajua wewe hukunywangi pombe, kwa nini nikuje nikikunywa pombe? Aha. Na ikiwa wewe basi unakunywa pombe na wewe unakunywa unguza tumbako bwe, mwana waku e vu na nĩ wa myaka 5. Wenda ũmbĩa mwana ũsu ndakaa aĩse kũnywa tumbako. Mwana ũsu ndakaa aĩse kũnywa tumbako. Nĩtavya mũsyai atĩ kuna kesho. Kuna kesho na hakuna kupembelezea, iko kesho. Na kesho si hii kesho ya kesho. Yeah. Ũkenda ũndũ aa angĩ makwĩthĩwa na syana syoo me kati na mbulumbani imbake, hata wewe utataka kukula hivyo. Na huenda sitaki mzazi ajinyonge kwa sababu ya kunyamaza kwake. Naam. Yes. Ũkesa kwona kana kete ũla ũngĩ, kana kete inya wake mũkate na mbulumbandi na aku ĩ vaa syaku nĩsyakwĩkĩsye na nĩsyakũvũthĩsya nũndũ you don't take your part. Wini e kwĩw'a woo, na wasiwasi ĩ, na wini e kwĩmena, uende ujiang bure. Ah, ah. Ũthi ũnywe ndawa ya mbĩa mana. Ah, ah. Tũkanywe ndawa ya mbĩa mana. Kalisha kijana chini, msichana chini, mwambie wewe ni nani kwake. Na Jimmy twa azini mali, azini mitu ni mali tutapenda mwaka tu yati. Ni unajua nini? Hizo nguo enda utoe, la sivyo nikutoe uende bila nguo. Bila nguo. Mena watho ũsu nũndũ they are our parents. Na ndeto syoo ninengetwe mwanya mpaka Mbiviliani. Ndeto syoo syĩ na mwanya mpaka Mbiviliani. Makewa atĩ, ndeto syaku syĩthĩe syĩ ndeto sya kwathima. Sya kwathima na sya kwaka mwana waku. Mũsyai nũnengetwe mwanya. Ndeto syaku nĩ mbaathime. Ndeto syaku nĩsyaĩlĩte kwĩthĩa ninengetwe mwanya kana waweta nĩkwatĩte kwĩkĩka. Asyai nĩmaleile mona, hata nikimwambia, hatanisikia. Yeah. We no wambĩa ũmũtavya, akalea kwĩw'a. Ũkamũtavya ĩngĩ, ũkamũtavya ĩngĩ. Na oke ĩngĩ, we mũvingĩa vu nyũmba mwĩtũ, mwamũmĩa atĩ, nĩ ithe waku yu, ĩka ũndũ ũkwendaa kwĩka yu, tuongee sasa. Ũkona kĩmwana kyeka ata, kĩmwana kyaleela. Unaona? So nataka kuambia wazazi wetu, maneno yenu yanakubaliwa na Mwenyezi Mungu, yanakubaliwa na kila mahali na kila mtu. And maneno yenu inatakikana. Na nĩ manenge mwana, na nĩ syaĩlĩte ndeto syenyu. Yeah. Maneno yao iko na power ya kutuambia sisi na tusikie. Mena ũkũmũ. Mena ũkũmũ ũsu. Yeah. Permission iko. Aha. Permission iko. Wacha kukaa mzazi unakaa tu unasema, "Huyu hatakangi kunisikia, huyu hatakangi kunisikia." Ama kuwa tawo. Yes. Aha. Tũsyoka o vaa Peter Mwema. Kwĩna ila tũsyĩtaa child rights kana ũw'o wa kana. Ũkona kũivikĩie kiwango wethĩa nĩ ta syenda kwananga syana sitũ to an extent, ũkethĩa kana ka nĩkavikĩa kwanangĩka na ũnĩ wako nĩwavikĩa kwĩthĩwa ũilotomelya. So hizi ni vitu za, you know, unajua hatuwezi ingilia government sana. Tuizolikelela serikali. Yes. Hii ni rights. Na si ndio si kwa mwana achonge. Si hivyo ni sawa na ni bandage na hata wazazi wetu wanazijua. Wanaitwa tu hizi hizi. Yeah. Lakini si kwa ati enda uchonge, enda kwa hiyo nyumba ukiwa umekunywa. Hiyo si kuni kwambia usikwita hata Kikamba. Kũvũthĩĩsya. Kũu nĩ kũvũthĩĩsya si. Kũu nĩ kũvũthĩĩsya mũsyĩ waku. Mbaingwa vandũ rights sya mwana ikwasya ati enda uchonge. Ukimaliza kuchonga, enda ukunywe pombe. Ukimaliza, enda hapo na matusi. Mtukane. Government ĩngĩanĩsya kana na mũsyĩ. Yeah. Watu waache kujiwekelea ati sasa hiyo ni right yangu gani? Kukuja kwa mzazi wako ukiwa umechonga? Hiyo sio government. Tunazijua za government kana kwamba chakula usinyimwe, usikose hizo vitu, basic needs za mtoto. Nokwatia? Yeah. Ende ti kuuma mũsyĩ, ti kwenda ũvũa mũsyĩ unataka kuchapa baba yako. Unaona? Ũkwenda ũvũe thaku. Hizo sio rights. Na kama hizo ndio zinakudanganya, unafikiri uko nazo, hauna. Mi naambia mtoto life, hauna. Si tutapatana tu kesho tu, kwa sababu sikufi saa hii, kwa sababu bado sijamaliza kupeana hii. Bado nitapeana, sikufi saa hii. Ushauri tutaonana bado tu uko. Kesho. Ushauri bado uko na ni mwingi. Tũkakomana uone. Yeah. Nĩkũkũlye sasa, baada ya kutukana mama yako, si ulikuwa mshindi, eh? Alafu sasa saa hii uko wapi? Rights za serikali hizo zinamaanisha vitu zingine. Zetu ziko pande ingine. Kuna jukumu ya mzazi. Ĩsovesie syĩtwa, ndũkũmwenekana. Ĩsovesie syĩtwa, kana kekakuthie. By kũtũvikana ũw'o and making your words to be active each and every day. Mbivilia yasya, vundĩsya kana kaku wĩthi, ũkũamũka, ũtembete, na wekala nthĩ, na wasyoka, mwambie. Vundĩsya ii syana nzĩa nzeo wĩthĩe ona kana kaa kakũa katikolwa. Yes. Sisya nesa ona andũ ala oyu matũngamĩĩte. Those people wamekuwa hapo for a long time. Ũkew'a MCA ni yule yule tu. Aenda tenda tua. Yeah. Ũkew'a ngavana no ũla ũla na tenda tua. Ũkasisya ũkethĩa na ndakĩtalĩ wekala vaa myaka mingĩ mũno. Nĩwona? Hao ni wale watu walilelewa vizuri. Na katika generation ĩsu yake, na ĩno ĩngĩ anokie ũvikĩa mpaka vala ũnakwatie kĩvĩla. Hakuna mtu mwingine ako tayari kwa kiti, na hakuna mtu mwingine ako worthy kupewa, kwa sababu sisi wote pombe, kutoa lock, nini, eh? Nani atakupatia kitu kama wewe ni mtu wa miraa, kama wewe ni mtu wa pombe? Yeah. We have to take over. Sisi wenyewe tũikalye nesa syana, nĩkana tu take over. Na akuwe ũthi kwa mũsyĩ waku, wĩkĩĩte hizo nguo zimekatwa hapa, mgongo wazi, eh? Mgongo wazi, enda uulize mama yako kama alionyesha baba yako mgongo wazi. Yes. Okay. Tũtambĩte kũmina nĩenda wambe ũneene ĩũlũ wa maũndũ makonetye ila syana, syana sya sukulu kwĩthĩwa syĩkuĩwa mavu syĩ nini, syĩ na ũkũũ mũnini. No vikie kũneena nasyo, no vikie kũita. Yeah. Ĩũlũ wa syana sya sukulu, this is the time. Na hii ni ĩvinda. Don't waste yourself. The tomorrow is there. Ũkethĩa ũne kana ũkethĩa kuna MCA anataka mke mzuri, na wewe ulizaa mapema. Nani atakuoa? Kuna gavana anataka mke mzuri, na wewe ulijaribu kitambo. Hiyo kesho, si utajiua, si utajinyonga, si utakunywa dawa ukisema watu wa kwenu wanakuchukia, na wewe ndio ulijispoil. Mtoto lazima kwanza asome. Yeah. Ukimaliza kusoma, ukisha grow, usikie kama maisha yako imefika mahali ya kuolewa, then take over. And then you be careful as you choose. No, with, yeah, wĩ careful, wĩ choose mũndũ ũla ũdeal nake. Yeah. Kĩlĩfu kama ni mambo na relationship. Walika wĩ mũsanga, utaspoiliwa. Sisi wanaume tunajua kuharibu, obvious. Ithyĩ women tu, hatuwezi kwananga. Tutaharibu, na wewe sasa utabaki hapo, na hakuna mtu atakuwa na shughuli na wewe. So, wale ambao wako shule, tafadhali, jihadharini na mambo kama haya. Haitasaidia saa hii kwa mapema. Kuna kesho, na I wish ungejua kesho vile itakuwa tamu. Kesho itakuwa tamu. Yeah. Nũndũ wananga ũyũ na ndũkeyaka na ũkaku wĩna peace. Wacha kupatia mzazi wako jukumu. Eh? Mzazi wako aya nyumbani hapo ni mzazi wako. Na wewe bado unataka kuwa mzazi hapo tu. Na hata ukizaa huolewi, unazalia tu hapo nyumbani na unataka kukaa hapo. Kwa sababu tu ulienda tu kutaka kusikiza raha ya dunia. Eh? Hizi vitu zote mpaka tu avoid. Na huwezi avoid hizi vitu zote, Jimmy, ũte na Ngai. You have to be in the church. Na wĩthĩwa kanisanĩ, uambie Mungu, "We Ngai we, ndikwenda maũndũ aa nye, ona ndũkanthengeesye mũndũũme, ona ndũkanthengeesye kyaũ, ona ndũkambĩkĩe hiyo tamaa." Mungu naye anakusikia. Mbivilia yasya, "Kana kanini nĩko kethukĩĩsyaa mũno." Mboya sya kana kanini nĩivikaa mĩtũkĩ. Yeah. Na Ngai nũsyĩthukĩĩsyaa kwa mĩtũkĩ. Nĩwona? Ithyĩ twĩ wana youth taitwĩliva. Si we ni mwana youth na uko kwa TV. Kabisa. Kwa sababu gani? Si unataka mtu mwingine akuingie kwa TV? Kabisa. Basi, na wewe ukizaa saa hii, train yeye kama wewe unafanya mtu ambaye ako kwa TV. Basi, naye anakuwa tu namna hiyo. Unaona? So, kwa wale wako shule, tafadhalini, tujihadhari, tuzikae vizuri, na mambo itakuwa sawa sawa. Isi ngalĩkonĩ ya eĩtu, ala manangawa. Tũsyoke ngalĩko ya imwana ila syanangaa. Ĩno ndugu wasya, imwana nĩ nzeo mũno kwa kwananga. Yeah. Okwa no wae kale naye, nitakuja. Nitakuja. Unajua mwanaume ni kama umbwa. Eh? Mwanamke akiwa pale na mimi nikiwa hapa, ni kama nyama iko pale na umbwa iko hapa. Lazima itaendea. Unaona? Ukiwekea umbwa nyama pale na iko hapa, lazima tu inataka tu uende iamuke. Inataka, ienda yũkĩle tu, yũke, yũke. Unaona? Yeah. Lazima itakuja. Ukidress vibaya, mwanaume lazima atakuja. Utakataa akikuja. Atajileta mwenyewe, na akileta, si atakwambia, "Si ni hii, si niliona, si nifanye hivyo." Yeah. Na wewe ndio ulimuonesha. Si ufunike kamzigo, ukae sawasawa, uvae nguo mzuri, basi upate nyumba haionekani. Kama nyumba haionekani, mwanaume hawezi kuwa na hiyo mambo. Okay. Ti sawa sawa. Thank you. Then mambo inakuwa sawa. Okay. Yeah. Ndeto syaku sya mũthya twenamba kũmina ũneenany'a witũ nĩ kwĩthĩwa masaa nĩ ona masembasembangĩte, mũndũ wĩ Peter Mwema. Yeah. Na tũtonya kũtũlia asyaĩĩsya maitũ ala matwĩloele mũthenyanĩ sua ũmũnthĩ. Mũsyaĩĩsya witũ wa Kyeni TV, nĩkwatya nĩtwethukĩanĩsya. On Tuesday ndakuwa tu hapa hapa tena, tutakuwa na nyinyi hapa. Asyai maitũ, tafadhali, nĩnamwĩsũva. Please, let us be ourselves. Asyai maitũ, tũsisye, twosa imwana, tũkunĩke myanya ĩsu. Eka kwasya viasala nũkũkwatĩte mũno, ũkethĩa kana kaa ndũkekalya nzĩ ũyo woka. Eka kwasya wĩa nũkũkwete mũno, aa. Ĩkalya kana nthĩ, ũkatavye. Twĩkalie nzĩ ome, nĩtwendee naĩ, twĩkalie nzĩ. Then, we chief ũmbĩthukĩĩsye, we mwalimu ũmbĩthukĩĩsye, we mwanasiasa ũmbĩthukĩĩsye, kana anene ma serikali, niko hapa tusaidiane wana youth. Tũtaeni youth. Tũkinyĩe mũsinginĩ ũla waĩlĩte, at least maisha matwĩtĩkĩle. I wish tu ũkĩona mambo ya kesho, maisha ma ũnĩ, nĩtwendee naĩ. Tũyĩsĩ twĩthĩa va. Tusaidiane. Huwa naenda kwa mashule, naenda kwa makanisa, naenda kwa chief barazas, kupatia wazazi mawaidha. Mũsyĩ nĩ vaa ngũtavie, wetwa ngili, simu ya ngili 50. Nĩ vaa ngũtavie ũndũ walete kwĩka maũndũ asu. Usinunue hiyo simu, niite nikwambie vile utamwambia. Ama vile utafanya. Ati mtu akaa tu hivi anakuitisha pikipiki anyhowly. Nini? Na hajaanza kufanya kazi na yako ya, "Wa leo mbetia, wa leo mboya motorbike, ningwĩita, ane ngũtoloka mũsyĩ." Mzazi, niite nikusaidie vile utamwambia huyo. Niite nikusaidie, nikwambie vile utamwambia. Na usinunue hata hiyo simu unaambiwa ununue. Mtu akae atafute kazi, afanye kazi, ajisimamie. So tusaidiane pamoja sisi wote. Na before nimalize, sijui kama utanipea ruhusa nipeane namba yangu ya simu. Yeah, in case labda waketha ve mũndũ ũkwenda, wambia nũtambũkaa nthĩnĩ wa masukulu me kĩvathũkanganio. Masukulu, mũsyĩ, mũsyĩ individuals, mũsyĩ kwa mũndũ, labda mtu ako na shida, mũndũ ena thĩna, mũkana kako kwenda ũkanena nake, kũneena sukulu, kũneena na syana sukulu, kũneena na syĩ mĩkutanonĩ, niko hapa. Wafuasi wa Mungu, tuko hapa tusaidiane. Namba yangu ya simu, 0757 17 38 49. 0757 17 38 49. Ndarudia mara ya mwisho kwa yule ambaye amepitwa. 0757 17 38 49. Unaruhusiwa kupiga simu, piga simu, niambie mtoto wako ako na shida gani, tumuongeleshe, usiogope. Hapo shule niko tayari kukuja. Chief, tusaidiane. Mwalimu, tusaidiane. Hii kazi si ya mtu mmoja. Si yangu peke yangu, si yako peke yako, si ya huyo peke yako. Tusaidiane. Okay. Yeah. Thank you sana, mũndũ wĩ Peter Mwema. Thank you. Nĩkwatya nũwosete ĩndĩ ta wĩto? Kana ũvikie kwĩthwa imatetheesya kwĩsĩla nzĩanĩ syĩ kĩvathũkanyo? Ndiũkwenda ĩvinda ĩseo. Thank you very much. Ngai na wathime. Asante. Akwĩke nesa. Thank you. Aũtongoesye. Nĩ mũvea. Aya amante nzĩa syaku. Asante. Twĩthĩwa nake Peter Mwema, mũsyaĩĩsya mwendwa, na mũvea mwanya nũndũ wa kwĩyumya na kwĩtĩkĩla kũtambania naitũ nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ĩmwe kwa ĩmwe. Mavaa mesanĩ ya Kyeni Katambanga, twĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo nthĩnĩ wa ilungu syĩ mwanya na ila siatĩĩe. Nyie nĩtawa Jimmy Wambua, twĩthĩwa nake Peter Mwema.